Léon, ch'est ti ? Ch'est mi ? Commint cha, ch'est mi ? Ben, évidemment que ch'est mi. Enfin, te m'appelles, qui ch'est que te t'attindos à vir ? J' t'avos pas reconnu tout d' suite. T'es allé au coiffeur ? Ah ouais, ouais. Ouais, ch'est cha, ouais. Hier. Cha s' vot, non ? Ouais. Oh ouais. Oh, pour s' vir, cha s' vot, Léon. I comminchot à y avoir urgence, hein. Non, ch'est là qu'in vot que l' métier d' coiffeur, i devrot ête mis avec les métiers essentiels. Et j' diros même plus, de première nécessité. Ah, t'as raison, t'as raison. À l' dernière vidéo, j'ai vu, j' me sus dit, là, il est temps d'aller vir Aurélie. Aurélie ? Oui, Aurélie. Ch'est m' coiffeuse préférée, ch'est elle qui coupe mes caveux. Te vos, Léon, i a un an, in applaudissot chés soignants. Eh ben, là, mi, aujourd'hui, j' sus prêt à sortir pour applaudir Aurélie. Ah ouais, parce que ch'est eune héroïne aussi, hein. Alle a pas volé ses sous. Et pis, i avot d' l'ouvrache. Ouais, ouais, ch'est vrai. J' m'étos laiché un tiot peu déborder. Déborder ? Te veux plutôt dire envahir, Léon. Et cha ressannot plus à un travail d' paysagiste que d'artiste capillaire. Oh, dis, n'exagère pas quand même. Je me demande même commint qu'in peut garder les gestes barrières et arriver à un tel résultat. Ouais, mais là, tout il est respecté, Gérard. Y a pas d' souci, non. Masque obligatoire in rintrant, in t' met du gel sur tes mains, et après, te passes au bac pour l' lavache. Ah ouais. Ah oui, pis attintion, l' lavache. Eh, un bac à gauche qui est libre, un bac à droite qui est libre, pas d' voisin, rien, hein. Ah non, non, ch'est bien organisé, te sais. Armarque, Léon, quand t'es assis à ch' bac, de toute façon, i a pus d' place sur l' siège à côté. Eune serviette dins t' cuette, des coups qu'i arot des virus sur tes caveux, et après, shampouinache, lavache, rinçache, essuyache, et te t' lièves, et te vas à l' cayelle pour t'y couper tes caveux. Attintion, là, sans croiser personne. Ah non, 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 ch'est bien organisé, ch'est bien pinsé, te sais. Non, Léon, si in évite que te croises quiqu'un, ch'est pas pour la covid. Ch'est pour pas y faire peur. Ah non, parce que, à sec, ch'étot déjà pas biau. Mais alors, avec tes caveux mouillés, j'imagine el dallache. Et, mais dis au fait, Léon, pour faire tes pattes, i a bien fallu inlever ch' masque. Non, monsieur Gérard, non. Je l' prinds délicatemint, je l'inliève et je l'écarte comme cha, et Aurélie, alle fait mes pattes, et après, je l'armets quand alle a fini. Bon, Léon, j'irai pas jusqu'à dire que t'es biau. À l'impossible, nul n'est tenu. Par contre, j'ai eune tiote armarque à faire à t' coiffeuse Aurélie. T'aros dû li dire de couper les poils dins tes orelles aussi. Les poils dins mes... Ben, alle les a coupés, mes poils dins les orelles. Oh non, Léon, oh non. Alle in a laiché. Pis des rudes, cor. Mais non, innochint, ravise, ch'est l' plante qui est accrochée derrière. Cha s'appelle eune plante araignée. Ch'est elle qui est accrochée à ch' mur, ch'est cha que te vos, ch'est pas un poil dins mes orelles. T'as des araignées dins tes orelles ? Eune plante araignée, Gérard. Ch'est l' vrai nom, ch'est chlorophytum. Ah non, excuse-me, Léon, excuse-me. Je m' disos aussi, i faudrot y payer un pulvérisateur, à Aurélie. Non, non, autant pour mi, Léon, autant pour mi. Par contre, attinds, Léon, attinds. Attinds, i faudrot quand même que te d'mindes à Aurélie de vérifier parce que j' cros qu'i a eune patte d'araignée qui sort de tin nez. Tais-te, Gérard. Tais-te.